Nami, oh, aku ngaji nami ede re. Santai, Pak. Ya. Ayo, lah, tahu. Ini kan ke tegang. Biasa, aman. Iyo, iyo ta. Agus Gunawan, Agus Gunawan, Agus Gunawan. Nah, potongan. Agus. Agus apa? Agus. Agus apa? Iya, Agus apa? Iya. Iya, modal ini, yo. Agus. Iya. Nika ku ba nahu nggomi, Agus, labo la Kalso, putri Haji Suparman, ra wakili wali wakil di nahu dengan mahar 3 gram emas dibayar tunai. Terima nikahnya Kalso. Terima, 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 terima. Agus, labo la Kalso, putri Haji Suparman, wali wakili di nahu, kai mahar 3 gram emas dibayar tunai. Ulang sekali tadi. Iya ta. Mau tahu aja, Pak. Ambil. Putri Haji Suparman, wali wakili di nahu, dengan mahar 3 gram emas dibayar tunai. Tarima ku nika la Kalso kai mahar na re. Sah. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل على نبينا. Ala ramane tako. Bintang. Kana ra. Toh, mula kita kirim, ambil lagi. اللهم إنك يعفو وعلى منك تقدر وترحم حاجاتنا فينا من سؤال وترحم حاجاتنا في الأمر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتنا وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وترد بها الفتن عنا. اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وقولا وفعلا وطاعة وعبادة وعملا. آمين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع النبيين عليهم الصلاة والسلام. آمين. اللهم اشرح بالقرآن صدورنا ويسر به أمورنا وعظم به أجورنا وأحسن به أخلاقنا ووسع به ذريتنا وأنر به. Ulang tahun Abi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aduh, setengah ada enam. Setengah ada enam. Setengah Rahim. Rahim. Kampung daerah ya. Foto-foto dokumentasi. Foto nami so, foto. Langsung ti so. Nami foto so. Ya. Gimana dia berusaha? Dia tengah, tengah. Foto, foto sore. Balik, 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 balik. Angkat, angkat. Copot, copot. Balik, balik. Sekali balik. Iya. Jabat tangan dulu. Ara, ara, copot sinci, copot sinci. Ini mau. Pada saat copot sinci yang ulang. Foto ku ore. Kita kena turun jora. Iya, kalau sinci lagi re, lo kena ada takwa. Foto, foto, foto. Foto, Kak. Macam ake lagu sih. Siwe jau. Au ti lupa dari, udah saya. Ada dari umpul. Foto nanti po. Ya. Tulis kalau wa'u, ya. Ya. Iyo, Ji, dia dari hotel nama sih, Ji. Ya, jabat tangan nami, heko sara'ana, heko sara'ana. Desa. Belum. Desa tahu lah kamu lagu ya. Batu Rahim kau aja. Ya, tambah ya. Batu Rahim, jabat tangan seralo tuh. Itu lampa apa? Ini yang Kira baju malas suka kan? Iya. Si kira lo suku naik itu deh. Lah cocok mau ke di si Donggo re, kerja di sini lah gue. Ada tanah kiri mana sih? Salah ya. Alhamdulillah, sama berko. Wah, karena mone aku umi wali si Tarso tak ada wali ke. Aku dou mone na aku umi ke sia do de kepala mone. Paling ke tangan. Aman aku le kebisakan orang cai. Dan aku itu kaki namanya. Alhamdulillah, aku udah dicai. Iya, bagus sekali. Akhir kan dari Rocky cepat tembe. Orang gila, lo. Orang gila. Iya, sopo kan? Oh, boleh dong, Mas. Songko na, songko na. Songko na. Songko na. Oh, tuh, Pak. Sarah apa dia, Lara? Sarah apa? Semari.